जय धर्मेस। एन चित्रंजन उराँव। इन्ना ई सिलागाय पद्दा जो नम्है अमर शहीद वीर बुद्धू भगतस गही शक्ति अड्डा नू बरअर की इस्तिकले जो संदेश समाज गही मझी नू चितारआ लगी और आर गही एड़पा और आर गही जो पीढ़ी रई अदी गही कत्थन तंग्है परिचय तेंगते हुए तेंगो। तो नीन तेंगय आयो कि मतलब एकासे एकासे अबड़ा गुट्ठिन नम्है समाजन, नम्है आलारिन संदेश चिअय। निंग्है अपना नामे पहले तेंगय। बस देवी। पहले गा एम्है पद्दा नू इन्द्रा ही पूजा ना पाठ मा मनालिया बेटा इसन। तो फिन टिको कालालियर असन, फिन बहुत पूजा नना कालालकम एरा गुट्ठी गे, अब बाकी हूँ नेहमा ईरका रहचर, अड्डा नू काला काला एरा की फिन बरचका इसन हुरमी मंजा इसन रमदनिस रहचस, तेकर फिन बरआ की इसन मेखा की बहरी ता हेमंत बाबा का एन्दर बअनर आर बरआ की इसन होरमिन ई बाबासिन बिद्दियर, तेकर इसन फिन पूजा पाठ हवन गुट्ठी मंजा और फिन इसन मना हेलरा। मन्ती पहिले गा इदिन बेद्दा हम बिद्दका रहचर नेहूँ और अख़अम बल्लर की बाबस एन्दरा हिकदस अदिन। अख़अम बल्लर तो ने बेद्दो। तब फिन बहुत अन्नी नू फिन एकासे एकास नू बिद्दियर तब ख़खरस। तब फिन बाबस गही पूजा पाठ मना हेलरा। टुंगरी नू हवन मंजा, जाग मंजा, इसन हुरमी मंजा। तेकर फिन पूजा पाठ मना लगी, टिको नू हूँ अक्कु मेला लग्गाली, इस्ते ही नामे ती इय्या हूँ मनाली 17 फरवरी। और दरमाना अन्नु ती 17 फरवरी गुट्ठी मनतेम रई। और ई सावन पूजा नू ओंगोन साल भर गे इसन बरनम चाही पूजा नना गे, लेकिन नम्है आलर नेहूँ बरनर पूजा नना गे, मा बरनर। तो ने रअनर तेंगा संदेश कुछ कुछ तेंगा, जैसे आस गही परिवार में से। रामदनी नीनिम तेंगा, एंगन लंबा। तो दागे रामदनी तेंगा। नीनिम बआ तना को नीन बआ। इन्ना वीर बाबस गही ख़ेड्ड मूली नू बरचका आलारिन एंग्है सौंसे जिया ती जय धर्मे। जय धर्मे। इसन ओरे नंदाचका राजी पड़हा की को कुँड़ुख़ गही माध्यम ती ख़ोंड़हा तरले ओरे मंजकी रहचा। तब से कार्यक्रम मनते रई और एका बाबस अगुवाई नंजका रहचस, आस तेंगा के हूँ केरका रहचस कि इसन विधिपूर्वक पूजा पाठ मनो तो इकला हूँ इस क्षेत्र नू अकाल मा मनो और आली मा खतरो पक्खल। तो तब से ओतना जादे आली ती तो नुकसान मा मंजकी रई, एम्है देखत नू। लेकिन बरखा पानी की तो कमी मनी। पता मला एम्है गलती का नेखै गलती इदिन पोल्लोम बआ। लेकिन कोई खास आउर तरा जे आपदा मनी, एन्ने आपदा मा मंजकी रई। पहले वीर बाबस ती पूर्ण आस्था विश्वास एमा गे रई। और इवंदा कोहा मेला लग्गी आयोजन 17 फरवरी। प्रत्येक बार एम सतर्कता ती विधि विधान ती पूजा गुट्ठी नन्ताचकम। से ले अक्कुन गाटी कोई किसिम की 17 फरवरी नू घटना मा मंजकी रई। इतना भीड़ भाड़ रहते हुए एक्सीडेंट ना किसी किसिम की खतरा मा मंजकी रई। तो एन आग्रह ननोन एंग्है ख़ोंड़हा ता आलर ती कि बाबस गही महबन बचाबआ गे विधिपूर्वक होरमारिन पूजा पाठ नन्ना चाही और एकजुट मना की अपन परिचय आदान प्रदान नन्ना चाही, ताकि नम मइय्याँ जेतना गंदगी रई, आ दूर मनो कालो, कीर्तन भजन ती मन शांति ख़क्खरई, अन्ने मनते रओ। एम अक्कुन शहीद परिवार नू करीब 12-13 ठो चूल्हा मंजका रअदम। अच्छा, अच्छा। होरमर अपन अपन गाड़ी, अपन चूल्हा अपने चलाबअनर। अच्छा, अच्छा। तो होरमर गही नामे तेंगना लगो। मतलब कुछ कुछ तेंगा चाही, जैसे ने ने परिवार नू गुट्ठी रअनर तंग्है गुट्ठी। हाँ, अक्कुन एम एकदम लगभग नौवाँ पीढ़ी मनोम कालोम। नौवाँ पीढ़ी। आठवाँ पीढ़ी। अच्छा, अच्छा। तो एन्ने लेखा रअदम। तो एंग्है नामे रामदेनी भगत। अक्कुन पूर्व नू अध्यक्ष रहचा शिवपूजन भगत, हरिनंदन भगत, लगन भगत, बिहारी भगत, बिंदेश्वर भगत, एन्ने रअदम। तो एन चाहोन कि इस्ता महबन अख़आ गे नम्है आलर गे इन्ना जो प्रोग्राम मंजकी रई, तो अदी गही बारे नू एन चाहोन नीन तेंगा कि एकासे टाइप गही, नीन अपना परिचय तेंगते हुए तेंगा, मतलब इन्ना जो सोच रई, आ सोच एकासे सोच गही टाइप गही नीन जैसे मना लगी रई या। इन्ना ता आयोजन उइना गही मकसद इदिम रई कि नंग्है आलर आंगनबाड़ी ती लेके बहुत गुसन दूसरा धार्मिक अड्डा नू कानर और नंग्है बेटी बहिना ख़द्दर इसन नम्है बीर पद्दा नू होई के इसन मल बरआ की। तो इदी गही आयोजन नन्ना गही मकसद इदिम रई कि नंग्है बाबस ती बरचका गही बाद नू हुरमी चीज नू पढ़ाई से लिखाई, हुरमी चीज नू शक्ति इस गही बहुत सारा रई। और इस बहुत सारा अप्रूपिस में यह शक्ति रई कि जयंती समारोह ला भी 11 पहानेर गही द्वारा पूजा पाठ मनी। और औंगे एम सावन खतम मनी तो आगे भी इसन बिनती प्रार्थना भजन बहुत अच्छा से मंजा। तो एम चाहदम पुनः आद जीवित मनो बअना गे लिए एम होरमर ती सोच उइकरदम और जेते भी इन्ना बरचका, एंग्है यंग बंग बरचका नर आर बीर अम्मेन तुंदर कानर, सावन इसन काफी संख्या नू बरनर सावन गही रूप नू पूजा पाठ नना। और एंग्है आयो अक्कुन तेंगा लगिया कि बहुत सारा सपना ख़क्खरई, से ले नंग्है आलर गे प्रेरणा होना गे लिए इसन शहीद अड्डा नू बरना चाही। आस गही धर्म अड्डा हेद्दे और बीर पानी हेद्दे रई असन भी काला की माथा टेकना चाही। अन्ने सोच के उइयोत और बरने उल्ला पीढ़ी नू नम्है ख़द्द ख़र्रर सिखरोर भजन गजन और प्रार्थना बिनती प्रार्थना नना और अवैस एंगा लगी बाबस नम्है पूर्ति ननोस, पढ़ाई लिखाई से लेके अन्न धन हुरमी। एंग्है एन्ने ईरका रई बहुत सारा माय बापेर इसन बाल बच्चा मा मनी अन्नर भी इसन बरआ की गछरनर, तो आर गे लिए बाल बच्चा भी सुख प्रदान मनी और पढ़ाई लिखाई ती भी लेके नौकरी चाकरी भी नना लकनर। बहुत सारा मनोकामना पूरा मनी बाबस गही द्वार नू बरचका गही बाद नू। औंगे बओन कि अक्कुन बहुत सारा परिवार ता आलर भी बरचका रअनर, कुछ कुछ समाज भी अगुवर और एन बओन कि कुछ कुछ बारी बारी से अगर आर भी वक्तव्य चिओर तो बढ़िया रहचा। और आर भी पूजा पाठ और इन्ना रक्षाबंधन गही उल्ला हिके आर भी कओर तो समय एन्ने ज्यादा मा होओन, चूँकि इन्ना नायगर पहानर भी इसन रअनर, कुछ और भी रअनर। एन बओन कि आर गही परिवार ती कुछ ले होय जीवनी, ताकि नंग्है आलर इसन सावन नू बढ़िया से बरओर पूजा पाठ नना और आर गही जे भी बरओर इसन पूजा पाठ नना श्रद्धालु आयो बाबर आर गही मनोकामना पूरा मनो। एहस होइच के एम तहे दिल से एम होरमर गे संगे चिदम। और ई पूरा संदेश इदिम ख़क्खरो कि नंग्है हूँ धर्म स्थल रई, अदी गही ओन्टा पहचान बनना चाही और असन नम्है आलर गे माथा टेकना चाही। इदिन ती कोहा चीज तो मल ख़क्खरो, अपन धर्म करम और आयो बाबर गे जतना दुख लग्गी, आ उन्दा दूसरर गे एद्दे केरका ती बा दुख दौड़ी तो मल लग्गो। औंगे एन इदिम बओन कि बहुत सारा शहीद परिवार तर इसन रअनर भी और धर्म अगुवर भी रअनर। नायगर पहानर भी रअनर, तो एन बओन कि आर गही ती भी कुछ कुछ अटपटाई ले होय तो बहुत अच्छा रई, ताकि न्यूज नू होरमर गे ख़क्खरो को और आ बीर अम्मे हेद्दे हूँ नमा काना गही चिंता नना। इवंदम बाकिन, जय धर्म। जय धर्म। इसन इन्ना सावन पूर्णमासी पिंडा नू नम्है बरचका गही विशेष सोच सोचार की तंगआ बरतारकी रई और ख़द्दारिन भी ओन्दरतारकी रई। और बअना करन पहिले बार एन होरमर ती, एन नन्ने मुन्ने ख़द्दय ती, भाई बग्गे ती, बेटा बग्गे ती, एन पहिले सौंसे जियन ती जय धर्म। जय धर्म। तो तरी एम्है सोच विचार जैसे रई अपन धर्मन पहिले अम्बर की नाम ओन्नो धर्म नू ज्यादा जियन दौड़ादत और नाम विकास गही डहरे नू पोल्लदत एका। पोल्लदत एका तो तंगआ कुन जिया रई कि कतनो हुरमी धरम नू जिया डहरे एकतारा, पर हुरमी डहरे नू जिया डहरे एकतारा, फिर भी कोई सफल मा ख़क्खरा। और ई धरम डहरे नू, तंगआ धरम गही डहरे नू बरचकन ती काफी लाभ ख़क्खरई। तो नाम विश्वास ननर की नाम, अगर नाम अपन धर्मन विश्वास ननर की अगर जियन ती नाम मनओत, तो बहुत सारा लाभ रई। जो भी नाम सोच उइदत, आद पूर्ति मनी। 2 रोज, 3 रोज काते काते पूर्ति मनी। तो नाम सोचदत ती मला कि सरना पूजा कादत, तो एन्दरा हूँ मा ख़क्खरी, ईद एन्दा हिके। एन्ने लेखे नमा मा सोचोत। इन्ना पुरखय पद्दन सम्हड़ाचय कुइये, अक्कुन भी सम्हड़ानय अगर नाम सोचा होत होले, एन्देरगे नाम नायक पुजारो उइकरअदत। नायक पुजारो अक्कुन पद्दा बिगड़ारई काली, तब नायक पुजारो नाम बेद्ददत और पद्दन सम्हड़ानय। सम्हड़ानय अदिन नमा अख़ना रई। और नाम पहिले नाम नम्है रीति रिवाजन हुरमिन भी अम्बा लगदत, ख़द्दय भी एकदम बिल्कुल ओन्टे कत्थन भी बल्ला लगनय। तो तंगआ जिया थोड़ा सख्ता रई, अक्कुन समाज के बारे में एम कुद्ददम, तो बहुत तकलीफ लग्गी। पहिले अपन आयोन भी बलनय आयो बा, पहिले बेर नम्है धर्मन मा अख़ालदत तो आयोन एका सखोत। अगर नाम उ दूसरा आयोन अगर कालोत आयो बा तो आद एन्दा बाय मया ननो, नमन बहरिन ती मया ननो, अंदर ती तो मया मा ननो। तो अपन अगर आयोन आयो बओत और बाबासिन बाबा बओत और एकदम ओन थप्पड़ अक्कुन लाओ चाहे अन्नु भी अक्कुन ख़द्द कालो कि थोड़ा देरी नू आयो बा की कोइँछन कोरओ। तो अन्ने लेखे धर्मेस चींख़दस ओलख़दस। काफी चींख़दस ओलख़दस, लेकिन नमा गे पता मल्ला। ना मा अख़दत। अगर मानिम अगर धर्मेसिन जियन दमाय समारोस कालोस, अउला हुरमी जनकार बरई। सेलेन बअना चहोन कि नम्है ई स्थल धर्मे बाबासिन चाला आयोन भी नमा अख़ना गही जरूरत रई। अक्कुन दुनिया दुनिया नू बिल्ली लगरकी रई। चाला आयो नम्है दूसरा राजी गूटी चाला आयोन अख़ा लगनय और नाम इन्दा नाम एन्देर बअदत नम्है ईद आदर्श पद्दा बअनय धर्मेस गही अड्डा लेके इया धर्मेस ज्यादा जागरूक ती रअदस सिलागमी नू। फिर भी ना इया बीर, बीर सबसे बड़ा मंजा कि बीर ओनर की अक्कुन बीर बाबस एवंदा राजी गही विकास गही डहरेन ओन्दरस और राजिन बछाबाचका रअदस नम्है बीर बाबस। और इसिन नाम बल्ला लगदत, बिल्कुल भी बल्ला लगदत। और दूसरा पद्दा तरा अक्कुन कादम एम चला कादम, तो मला ईद अगर बीर पद्दन तर हिकनय, बआ कि एमन बहुत मने सोचनय जियन ती, और नमन ती कत्था बेद्दनय। और नाम जो भी जानकार इया कत्थन तो नाम बलदत। पहिले बार ख़द्दय नमा गे सिखाबअना गही, आयो, आयो मन नाम धरती गही बराबर मंजकत। नाम एक औरते धरती गही बराबर मंजकत, तो नमा गे जब सबसे ज्यादा अख़ना गही जरूरत रई, नाम 9 महीना कोख नू उइदत, फिर गोद नू उइदत साल भर, तब ख़द्दय चलना बुलरआ सिखरनय। तो इदी नाम पहिले नमा गे सोचना रई, नमा गे अख़ना रई, पहिले मास्टर नाम मंजकत, नाम मंजकत पहिले मास्टर। तो नाम एकासे ख़द्दन ई कोहाँ ती सिखाबओत, तो आ ख़द्दे सिखरओ, चलरना सिखरओ, बतियाना सिखरओ, हर इज्जत कदर हुरमी नखबओत। तो ई बग्गे नमा अख़ना रई, इन्दिम बआ कि बिफे उल्ला नमा प्रयास ननोत। बहुत तकलीफ लग्गी कि बहुत नामे मनी सिलागमी गही और नाम इसले बहुत दूर रअदत। इसलिए एंग्है जिया उगली कि नम्है पद्दन हिन्ने मोक्कना होले, इन्दा कोहाँ सरकार धर्म कुड़िया चिच्चा, नम्है मंदिर हिके, अदिन धर्म कुड़िया नाम बलदत, 17 किसिम गही इया बार बैठक उइदत, हुरमी किसिम गही पर नाम उन्दुल प्रार्थना भजन मा नन्दत। तो बहुत एंगा दुख लग्गी, सेलेन बआ चहोन, नम्है नू हुसन इसन मन्ना चाहिदा होले सुन्दर कुन, और नमा एन्देर फायदा मनी नदिन नाम अख़ओत, ननोत तब तो अख़ओत, दूसरा धर्म नू चला कादत प्रार्थना बिनती निद्रिम नू। तो ले बअनय कि बहुत सुन्दर लग्गी। सुन्दर नम्है नू नाम बेद्दोत तो नमा सुन्दर लग्गो। और एका दौले नाम विकास गही डहरेन एरोत। जब खेस्सन अक्कुन इदिचका रअदत ता 3 महीना समय लग्गो। 3 महीना समय लग्गो। तब नमा गे बई लेदओ अदी गही फायदन नाम अख़ओत। से लेखे नमा गे धर्मेसिन हूँ मेहनत ननोत तस फायदा चिओस। मेहनत मा ननोत होले फायदा एकासे चिओस। धर्मेसिन हूँ खेती नन्ने, मेहनत नन्ने, नन्ने गही साथ नू धर्मेसिन हूँ नमा याद नन्ना गही जरूरत रई। इन्दिम बआ के ई कत्थन अंत नन्दन। जय धर्म। जय धर्म।